Gadu no ipi wan dei, papa, gi dei. Mi sa kai wan taa nen, boi, gi yu nen. Soso yu nen nomo mi sa kai ala dei. Yehova mi si enke mi papa na yu. Gadu, mi e kai yu nen, Masra Esa, mi e kai yu nen. Gadu, mi e kai yu nen, Masra Esa, mi e kai yu nen. A song e senso moi na e. Mi e sori en fesi na neti. Na yu a wan di mi e de ala somo. Dati ede Gadu, mi e kai yu nen. Gadu, mi e kai yu nen. Masra Esa, mi e kai yu nen. Gadu, mi e kai yu nen. Masra Esa, mi e kai yu nen. Santa, yeye, na yu e kai. No, yeye, ya te ke yo kata. Santa, yeye, na yu e kai. Mi lobi ala ten ke mi Santa Gadu. Gadu, mi e kai yu nen, Masra Esa, mi e kai yu nen. Gadu, mi e kai yu nen, Masra Esa, mi e kai yu nen. San di e du, Gadu, mi e kai yu nen. O Santa, di yu de, Tata, o, mi e kai yu nen. Yehova Adonai, Gadu, mi e kai yu nen. Yeah, yeah. Mi gi glori na yu nen, mi si Gadu, mi e kai yu nen, Masra Esa, mi e kai yu nen, Gadu, mi e kai yu nen, Masra Esa, mi e kai yu nen. Gadu no ipi wan dei, papa, gi dei. Mi sa kai wan taa nen, boi, gi yu nen. Soso yu nen nomo mi sa kai ala dei. Yehova Nisi, enke mi papa na yu. Gadu, mi e kai yu nen, Masra Esa, mi e kai yu nen. Gadu, mi e kai yu nen, Masra Esa, mi e kai yu nen. Gadu, mi e kai yu nen, Masra Esa, mi e kai yu nen. Gadu, mi e kai yu nen, Masra Esa, mi e kai yu nen. Oh, yu nen nomo, papa, we kai ala dei. Oke, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media, fa i go anga wi? Mi e howpu taki ala wi e meke en moi, ala sama e go saafi saafi anga wi, wi e pasa wan bun dii dei wooko bakadina. Den sama fu Europa, mi e howpu taki wi e pasa wan bun dii dei wooko neti na a se fu u de, bika i si taki a de a neti na a se fu u de, a 9 yuu a neti kaba. A se fu u ya so a de 4 yuu pasa 14 miniti, tide na 27 dei fu fo mun fu bakadina, 2022. En u de a ini a programa fu u, a Lanti Weiti, enke fa u be gwenti kaba. Efu u e yee wi, u e piki u, efu u e yee wi, u e meke moiti fu tyai wi go moo faawe. Ma we bali ala den alikiman anga den lukuman fu Wi Lutu Media wan gaan bigi odi ya. A taki fa i go anga wi, sisa Geraldine, fa i go anga i, sisa? Mi de moi, mi de moi, mi e bali ala den lobiwan fu Radio Wi Lutu wan blesi blesi bakadina. Mi de breiti fu de a u mindii ya so baka tide, anga wan nyun tema, wan tema di den bakaa taki de d'actualité. Eeye, bika taki saide, da a de fanowdu fu u be taki abaa a pisi weiti ya, bika na wan weiti tu. A tema na den makiti fu a president, ma a makiti ya nái komoto fu wan taa peesi moo enke a weiti. En u o taki abaa a weiti ya so, en den makiti di a president abi. Eeye, mi be taki tide wo taki abaa wan apaiti weiti, a pisi weiti di e taki abaa den makiti di wan president abi a ini Faansi. Oke, wan eko. A eko de, mi án sabi efu mi pu en gi u. Oke, da wo taigi u efu u e yee a eko ete efu u á yee moo, bika i seefi sabi fa u meke moiti fu luku san u be man seeka gi u na ape. Est-ce que u e yee a eko ete efu u á yee, u piki u fosi u gwe moo faawe ya? Naomi, fa i go anga yu, Kilisia, fa i go anga yu, bonsoir, fa i go anga ala den sama. Est-ce que u e yee a eko ete, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media? Efu u e yee, u e piki u efu u e yee tu, da u e taigi u fu u gwe moo faawe. Est-ce que u e yee a pikin eko di de ete? Est-ce que u e yee nownow de ete, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media? Meke mi seefi aliki fu da kolu we kolu. Oui, c'est toujours là, hein. C'est ça. Dei fu dei, taawan e kon, ma a nyan nen fu Gadu. Wo meke en. Wo meke en. Wo meke en. Ma mi denki taki a moo bun, hein. Ok, wo meke wan pikin réglage go ete. Non, fa i meke wan eko, c'est que wan sani opo a wan peesi di a be mu poto. Ben oui. Rien que technicien. Mi fende a problème. Alo, alo, fa i go, fa i go, fa i go? Den lobiwan fu Wi Lutu Media. Eeye. Eeye. We yee a eko ete? We yee a eko ete? C'est bon. Na pièce e meke eko. Ouais. Bon, on va faire avec, wo meke moiti fu a mu komoto bun. Oui, est-ce que we yee nownow ete? Est-ce que we yee ete? Est-ce que we yee ete? Hello? Wi Lutu Media, fa i go anga wi ya? Est-ce que we yee ete? Est-ce que we yee ete? Est-ce que we yee ete? Là, il n'y a pas d'écho. Là, il y a pas d'écho. Na we taki gwe moo faawe, kon luku san e pasa live a ini Wi Lutu Media. Pikin, son problème technique. San de? Technical problem. Fa i wani anga wi, fa i wani anga wi? Opu taki ala sama we meke en moi ya. Est-ce que we yee a eko ete? Efu i yee en, we piki wi fu wi yee en tu. Na we taki we yee en live a ini Wi Lutu Media, na we gwe moo faawe. A ná e meke a eko moo, na we abi fale. Non, c'était un vieux truc. Non, là, c'est bon. A fasi wo tyai en go so, baala, i sabi. Non, ya, i komoto pe mi a nyan. Problème de. WhatsApp pe a komoto, ma a mu hali en bus. Ok, ok. Tide u de ya a ini Lanti Weiti enke fa u be sabi, alikiman, bonjour. U de ya a ini Wi Lutu Media, tide a ini Lanti Weiti enke fa u sabi, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media. Tide we taki about den makiti, a makiti fu, den makiti fu a president. President, lai makiti. Ok. Ma fosi u taki about den makiti fu a president, na i seefi sabi kaba taki u kengi, u á kengi, u be stem, ma a president di be de kaba, fa i fende so wan sani, fa i fende fa a be pasa na ala den kondee kondee, notamment na pe u de na a se fu Guyane ya so. Mi á kon ya fu kon taki politiki taki, ye. Non, ma fa i be fende en, ya, en tant que citoyenne, fa i be fende en? Ben, en tant que citoyenne, be fende en bun. Na résultat final be importe mi, na piki piki taki a se i se ya so. Ma fa i fende a résultat final? Eh ben, mi fende a résultat bun. Kon taki a komoto gi enke fa a be komoto quoi. A so mi be wani en. Ok, kon taki ala sani, fa a waka na ape na so a be de. Ok. Sama di be wini. Ne wini. Ne wini, ala sani na fu Gadu. Ok, na so. Winsi i sa lolo a doti ya, fo u seefi a fee go a tapu kon a doti te u weti fan. A man di e taki da a kaba, di e poti da ai puu. A taki na a papa di sidon de be sidon, a sidon. Ne be sidon. A Gadu wowtu taki, i libisama sa meke i plan fa i wani, den di e pasa enke fa i be plan en, a den di be de a ini Gadu wani. A so a wowtu fu Gadu e taki. Dus nownow ya, Macron be go taki a wani go, a go baka, dati wani taki Gadu seefi de eens anga a go fi en baka. I seefi fa a stem taki, a se ya di a be wani en so moo, na fa i fende so? Di a be wani en, tout est relatif. Mi á wani go a ini a commentaire fu a sani na ape, mi a Lanti Weiti, kon ya fu kon taki. Mi a ná politicienne, mi a ná politologue, donc wo fika en leti ape. Ok, vous savez ça. I sabi a sani di i ná e maîtriser, ya mu wani go a ini. Na ala sani i mu sabi. Den taki den bakaa taki wan sani taki wan nyun dipolooman kon, wan nyun sowtu koniman kon, na di réseaux sociaux kon ya. San na a nyun koniman de? Den taki fu alen a sabi san fi en. Den taki fu kasaba a sabi san fi en. Den taki fu go na fa den kai a sani de, go a ini a mun ini, a sabi san fi en. Dati wani taki a wan sama di abi avis na ala sani tapu, a sabi ala sani. We, mi á doo na a niveau de. Mi, a pe mi sabi, na a pe mi e suwen. Ok, ye. Ai kon. Kii den san fi en osi, kii a san fi en na osi. A sani ya? Ye. Bika a sani ya abi micro, en fait. Kande na a micro fu a sani ya. I sabi a micro fu a... Non, a denki mi e denki taki kande fa den sani ya abi micro. Ye, da a kan taki ne, ma d'habitude a so u be e leti a sani ya so kaba. A be du a... Voilà. San den sama taki ai, ai... Ok, dati wani taki fa we yee a eko na ape, we yee fa we yee, ma we go fale. Ok, da we taki about Lanti Weiti, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media. Tide a ini a Lanti Weiti we taki about den makiti fu a president. Dati wani taki, we aliki, dati wani taki, déjà fi mu taigi u taki, i sabi, mi si kande gaanse sama sabi, ma wan president fu wan kondee, san wan president fu wan kondee? Te we taki about president. We no, we a president fu a kondee, en tout cas gi u a Faansi ya. Da na a man di e taki abaa ala a pisi fu We no. Dus a makiti a Faansi, a paati a dii. En a makiti di paati a dii de, wan fu den na, mi o gi den dii. A abi a makiti fu a pouvoir législatif, den e kai en den man di e meke weiti. Da a abi a pouvoir exécutif, dati wani taki na a makiti fu, justement, di a presidenti, a premier ministre anga ala den ministre e tii. A makiti de de a ini. Da a abi a pouvoir judiciaire, ma efi i luku a ini a moo gaan weiti fu Faansi, da a pouvoir judiciaire ná e tyai a nen fu pouvoir, na autorité ai tyai, wan autorité. Bika da den fii taki a á doo na a niveau fu kai en wan pouvoir, taki wan makiti. Ma den dii de e wooko samen. Ibiiwan fu a ini a système fu a démocratie fu Faansi, da a den dii de, den paati en a dii fu a makiti de, den dii makiti de no kon de a ini wan kodo sama ana. Bika da te a de a ini wan kodo sama ana, da na wan dictature u de, a ná démocratie u de moo. I si? Dus a ini a système fu a république fu Faansi, da na dii a paati. Den man di e meke a weiti, den man di mu appliquer a weiti, den man di mu luku efu a weiti e appliquer bun. Dus na so a paati. Dus a président de la République abi makiti di neen wawan e abi den. Da a abi makiti di neen anga a premier ministre anga den ministre e tyai. Bika taki saide, den e taki a ini Faansi, a abi den pouvoir propre, anga a abi compétence di ai partager. Dati wani taki a abi makiti di neen wawan e tyai a makiti de, par exemple, mi o gi wantu exemple, fu kisi a premier ministre. Na a président wawan abi a makiti na ape. Kon taki kisi, taki kisi wani taki sama a wani ai poti, sama a wani ai poti na ape. Ma mi o nuancer en, saide meke mi o taki, a weiti taki na sama a wani ai poti. A premier ministre na en e kisi en. Ma a abi a cas de figure, u kan taki fu a sani de wan taa dei, ma mi e toucher en even fu taigi i taki a makiti ya so kan diminuer, kan swaki a ini bepaalde situatie. Par exemple, enke fa u stem ya so, u poti wan nyun president, efu a mu de taanga fu poti a programa fi en di u stem poti en go anga fesi fu tyai en kon in vervulling, dati wani taki fu wooko neen tapu fu soi lanti taki u be poti mi, u stem gi mi fu sowan sani, mi e poti a wooko fu san u be stem poti mi. Da dati wani taki fa a élection législative e kon ya so, a ini yuni ya, da a mu abi a ini a assemblée de wan aantal député di de neen se. Bika efu a ná abi a makiti na ape, taki a abi député di de neen se, kande a ini den 577 député di de, a mu fende wan aantal a ini den. Pasa leti mindii meke u taki a mu fende fu a mu man tyai a programa fi en kon a ganda enke fa a wani. So a abi a cas de figure taki efu a assemblée de, enke fa u o go stem ya, da wan taa partij, ofu kande tu dii taa partij teke a makiti, da a president di sidon, den député di de a ini a partij fi en no ipi sai, a kan taki a partij di de basi a ini de, dati wani taki di moo abi député a ini, kan exiger taki na a partij fu mi i mu teke wan premier ministre. Dati de den e kai a cohabitation, pe a president anga a premier ministre fi en, dati wani taki a fosi wan fu den minister, di o de fu poti a politique kon a doo, ná o de fu a seefi partij fi en. En a sani de e kon a ini wan blocage, want mi, den stem gi mi fu mi wooko wan programa, ma yu seefi de be go fu go feti fu teke a kondee ya. Ma now di den élire mi fu tyai en programme, yu kon toon mi premier ministre, u kan, par exemple, u yee taki Mélenchon taki neen den mu poti premier ministre baka a stem di e kon a yuni ya so, bika a fii taki en kisi makiti fu a foluku fu a be mu de premier ministre. Marine Le Pen seefi taki neen mu teke premier ministre fu a kondee, en partij. Dus a ini a sowtu cas de figure de, te Marine Le Pen ofu Mélenchon toon premier ministre, da dati wani taki Macron no man poti a programa fi en enke fa a wani. En Marine Le Pen ofu Mélenchon seefi no man poti a programa fi en enke fa a wani. Dati de da mi e kon na wan taa pisi fu a makiti di a president abi. A president abi makiti fu naki a assemblée panya efu a assemblée ná e go na a sens fi en. Eeye. Kon taki, te i taki naki panya, kon taki a... Naki en panya, ai dissoudre en. Dati wani taki a assemblée de, ai taki, a abi wan texte a ini a moo gaan weiti fu Faansi, di den e kai a constitution, di e permettre a president fu a dissoudre a assemblée. Te a dissoudre en, dati wani taki u o go stem baka. Ma efu di u o go stem baka enke yuni, neen u stem, neen a assemblée no de na a se fi en, da a kan naki en panya, da a taki u o stem baka. Ma di u o go, neen u stem baka, neen a wini baka, a no mag naki en panya moo. A ini wan yali a wan boo namo a mag naki en panya, efu a mu naki en panya. Kon taki ai naki en panya fu den mu go stem baka. Fu den mu go stem baka fu luku efu a foluku finalement o gi en a makiti a ini a assemblée. I si? Dus a abi a makiti na ape, dus neen e kisi a premier ministre, a kan naki a assemblée panya, ma te a naki en panya a wan boo namo a ini wan yali a man naki en panya. Bakadati a abi a recht fu du wan taa sani den e kai référendum. Enke fa u de ya so, ala u e yee taki la Guyane wani autonomie. En fu autonomie de mu pasa, da u mu meke wan sani den e kai wan référendum populaire. Sani u o akisi a foluku taki, a sikiifi tiki ya, ja of nee. Autonomie, u wani ofu u á wani. Da na a foluku o piki. Dus na fu meke wan weiti kon a doo, a kan akisi wan référendum efu a foluku wani a weiti de. Dus enke fa autonomie de na ape, a kan akisi tu fu kengi bepaalde sani a ini a constitution. San na a constitution? Leti enke fa mi be taigi den, na a ini Faansi ya, da na a weiti ya de tapu ala den taa weiti. Da di a weiti ya de tapu ala den taa weiti kaba, da mi e daai kon a wan taa pisi, bika a abi sama di e contrôler efu wan weiti komoto a ondoo. Bika te wan de a tapu, dati wani taki ala den taa weiti di e kon a ondoo de mu de conforme neen. Dati wani taki yu, efu i meke wan weiti, neen a constitution taki A, neen a weiti di komoto a ondoo ya taki B, da dati wani taki a abi wantu juge spécial di den e kai den sage fu a Conseil constitutionnel. Dati wani taki den man ya so abi wijsheid, na sama di koni, di sagesse a ini busikondee. Da fa u sa taki en, na leti enke i abi saka fasi, ma i abi wan apaiti koni a ini yu. Dus a koni di i koni, a ipi moo enke kowownu koni ya. Ma expliquer a ini. Voilà, taanga fu sagesse na wan sani di na gaansama abi en en gros quoi. Kon taki den juge na gaansama di. Meke e pikin paata, i de na i go sidon na ape, be i na a soso gaandi, gaandi, gaandi sama de na ape, bika i mu volwassen, hein? Tu dois être mature, tu vois, fu go sidon na ape. I fusutan mu pasa a ini bepaalde sani fu tyai kon na ape, i si, fu go sidon na Conseil constitutionnel. En ape, den man de, a président abi makiti a den tapu de tu. Bika taki saide, a fa den e kai en, a maiki mu kon a mi moo, ya, den á be e yee mi bun. Donc a Conseil constitutionnel ya so, na a constitution seefi di ai garder de, di ai luku efu ala sani e go bun, na ondoo seefi en de. Na en seefi créer en. Dus a constitution fu 58, 1958, a constitution de, na papa De Gaulle seefi, ne en tyai en kon a doo. Dus a Cinquième République di ala u de a ini ya so, di tyai moo makiti gi wan président, bika fosi a président á be abi den gaan taanga makiti di a abi nownow ya. Fosi a président ná be wan élection pe na den bakaa e kai en suffrage universel direct. Dati wani taki na a foluku rechtstreeks be e stem gi a président. Ná be den e kai en, den grands électeurs, dati wani taki sama di de élu kaba, sama di stem gi a niveau, kande den conseillers municipaux, den conseillers généraux, lon da ai lon tu de. A den sowtu sama de be e stem gi a président. Ná be u kowownu sama ya so. Ma now di De Gaulle sani, di a kon anga a Cinquième République en 1958, da now da a kon poti a sani taki fu a président mu abi moo makiti, da a mu fende a légitimité fi en komoto fu a foluku seefi a ganda anda. Ná den représentant fu a foluku mu poti en moo, na den seefi, mi anga i ya so, di e go e bai u bageti a wenki ya, na wi seefi ya mu poti a président. Kon taki te a so mi anga, da taki no, no, so mi anga a foluku stem poti a président, kon taki a président, bina, ne abi den moo gaan makiti quoi. Ne abi den moo gaan makiti. En ai leti enke fa mi be taigi dyonson ya kaba, da den man fu a Conseil constitutionnel na ape, den di e sidon a ini a kantoo ya so, den di e sidon a ini a kuutu ya so, dii fu den, tapu neigi, a neigi man den e sidon fu e kuutu fu sabi efu wan weiti ofu wan règlement, wan moo, wan weiti di de ondoo wan taa weiti de, den e kai en, den sa abi a loi, a règlement, den règlement na gouvernement e teke den wan na ape, a loi na den parlementaire e wooko na a pisi na ape. Da den man de, da dii fu den, tapu neigi, na a président abi makiti fu kisi den dii man na ape, plus a président fu a Conseil constitutionnel. I e si, dus dati wani taki ape seefi a man e go te a ini a olo na ape, pe na recteur de na ape, na juge de na ape, ma a man abi dii man na ape, di ne en e kisi den. Di, ma, i sabi? Question di mi o akisi na taki, no, ya, te u kisi a président, sama, te a tapu na anda. Sama den sama di u e kisi di ai makiti. Den, ne makiti den. We, ne mi e taigi i ya so kaba taki, den sama di ai makiti, ai makiti a premier ministre, ne en de ne en tapu. Da ai de na den taa ministre de, bika efu a sama di e taki a baya, mi e taki fi en, mi e taki fi i tu, meke u taki. Bika da a sani de na e saka gwe en entonnoir. A président de a tapu ya, a fa den e kai en, a premier ministre de na en ondoo ya, da a premier ministre ya so ne en de na den taa ministre, e taki gi ala den taa ministre. I e si? Dus, da, na ape i e si taki de toute façon, a sani na président den basi. Den basi fu ala den. Ne den basi fu ala den. Kon taki après, a président e taki gi den, gi a premier ministre, da a premier ministre e taki gi ala den, fu ala den. Bika a wooko fu a premier ministre, na fu mettre en musique a programme politique di a président élu ne en. Dati wani taki te a président o go kisi wan sama, te a o go taki na, par exemple, a lasiti wan di u be abi ya na a Jean Castex. A Jean Castex de, a kisi en bika a sabi taki a man ya o man wooko fu tyai a programa fu mi kon a doo. I si? A o man wooko fu meke a programa fu mi, politique di mi abi kon a doo. Dus mi e poti en fu a poti ala den taa wookoman a ondoo de, den taa ministre, efi na ministre de l'Économie, efi na ministre de la Justice ofu l'Éducation nationale. Mi kisi a premier ministre di seefi di o kisi a sama de baka fu poti kon fu a sani mu wooko. Wooko. Voilà. Ok. Kon taki, voilà. Kon taki fi mi fusutan. A président ya tapu anda, a premier ministre e taki gi ala den ministre anga ala den taa sama di de a ondoo anda. Administration, lon da ai lon tu, na den, ibii wan ministre abi en cabinet, abi ala en collaborateur, ma a basi seefi, l'Élysée seefi de anga en hii administration. Kon taki, te u taki about a premier ministre, fa den e kai, kon taki, te u kon a ondoo anda, ala den député ya so na Non, non. A président, justement, a parlement abi en pouvoir, a gouvernement abi en pouvoir. Kon taki a président na a gouvernement. Non, non, a président, non, a président de, a président, en de, ai fait partie fu a sani den e kai a pouvoir exécutif. Ma a pouvoir exécutif, sama e exercer en, a président anga a premier ministre. De manière subsidiaire, da den ministre a ondoo de seefi e wooko a ini a pisi fu a exécutif. Ok? Bakaten, a parlement di i si i wani poti go na a président ondoo ya, justement, a parlement de ape fu contrôler san a gouvernement e du. A de ape fu contrôler san a gouvernement e du. En a abi momenti pe a gouvernement, te den o poti a nyun gouvernement, enke fa u kaba stem ya so, da kande den stem poti, par exemple, ne Macron taki a o poti Castex baka. Da Castex abi fu go na assemblée fesi fu go akisi wan sani taki, ai go akisi wan vote de confiance. I e si? Da ai go, da ai go akisi wan vote de confiance. Dati wani taki di a o go, da a o tyai a programa fu di den di a o wooko na en tapu go présenter à l'Assemblée nationale. Da di a o go, enke efu a assemblée ya fi yu, da den o valider, ma efu a assemblée ná fi yu, den kan naki a sani fi i de panya. I si? Den kan meke wan motion de censure gi yu taki i dati de, wai, den á wani a programme fi i ya so. Tu vois? Donc, a sani de na den sani di e pasa, na omen subtilité di a ini a fasi fa a pouvoir e koboloiki a ini a système démocratique di u de ya so. Ma a parlement, a gouvernement ná a makiti na en tapu, au contraire, na a parlement abi makiti fu contrôler, luku san a gouvernement e du, fu censurer en, fu a ná e du sani bun go a ini a bun sens. Bika wan sama e taigi yu, a West, a ná kaba e sikiifi a taki, na fu wan fasi, ma a den milliardaire abi a gouvernement, a den e poti den wet, efu u no sabi, a den e poti président di den wani. We, a baala taki moi, ma mi á man go a ini den pisi de. Saide meke mi á man go a ini, te yu o taki wan sani, i mu abi wan zekerheid na en tapu. A wooko fu mi di mi kon sidon ya so fu du, en kan meke a analyse na ape, ma mi á man meke en bika mi á doo na a niveau de fu sabi taki na den milliardaire e tyai a kondee. Winsi kande mi si système di sa de so taki, voilà, a abi den sama e taki, a abi théorie complotiste, dati wani taki we si ogii na ala peesi be ini a ini a système di u de nownow ya par rapport na den sani di we yee a réseaux sociaux, o disi a système dati, ofu disi a covid na den gouvernement seti en kon exprès fu disi. Den sani de, te mi kon ya fu kon taki, winsi mi o taki abaa covid, abaa den weiti di komoto fu a covid, mi á man go a ini den considération de, mi á man taki go na den se de bika mi, a peesi pe mi de, a niveau pe mi de, mi á man permettre miseefi na den sani na ape. Cela étant dit, baka dati ala sama kan abi opinion na a sani de tapu, ma par rapport na organisation administrative fu la France, a organisation politique fu la France, pe u de a ini wan démocratie, pe u de a ini wan république, na a foluku e poti a président. Kon taki na a foluku e poti sama a wani. Sama a wani. Après, efu tirage ficelle e tiri a ondoo anga tapu, dati de mi á man sabi en, bika den sani de de faawe fu u pikin sabi a ondoo ya. Da kon taki, donc, enke fa we taki ya so na a ini a tu, a parlement, winsi fa a président abi fu makiti, efu a parlement, ne ala den hali kon na wan, est-ce que den sa puu a président? A président, ya man puu en so. Ya man puu en so. A président, i sabi fa den e puu en, da a mu abi meke wan trahison. Wan gaan trahison contre les intérêts de la France. A sani di á fende peesi a u ya so ete, à ma connaissance, taki den destituer wan président. Ofu pousser wan président taki a mu démissionner. Den sani de ná e fende peesi lawlaw. I sabi, a kan taki efu a président meke wan référendum. Taki efu a référendum ya á so pasa, mi denki De Gaulle be meke wan référendum, ma a ini a sens na ape, fu be taki efu a sani di mi o sete fu pasa na a référendum ya, ne á pasa, da dati wani taki mi o komoto a mi poste. Mi denki a sani de fende peesi wan leisi a ini Faansi, ma ná wan certitude ne u mu sa vérifier efu a pasa tuutuu. Ma a président ná e puu so. Il faut qu'il soit condamné pour haute trahison, den sani na ape, taki a sani di a du a leti enke a seli ala den intérêt fu Faansi gi wan taa kondee, den sani na ape, voilà quoi. Ma den kon taki a foluku sa pousser en a bun fu a démissionner quoi. A foluku ná man pousser, ya man manifester ya te da a président komoto ne en rôle. Kon taki, bika taki saide a man na wan vote démocratique poti en na ape, ya man di a ganda ya so enke fa den gilets jaunes be e waka de, Macron démission de. A sani de ná e fende peesi, a wan démocratie u de ya. Kon taki winsi kande den tapu a kondee, den tapu ala den kondee, winsi wan hii mun, tu mun, i kan tapu ala hii kondee wan mun, tu mun, enke fa i wani. Ma a sani de ná wan raison suffisante fu wan président démissionner, ofu kande fu akisi fu destituer en. Enke fa na Ameekan, a omen sama be e taki Donald Trump, den o meke wan procédure d'impeachment fu puu en, dati wani taki wan destitution. A omen sani di a be du na ape di den be kan kon na a niveau fu tenter a procédure de fu puu en. Mais ça fait pas démocratique. Eeye, efu ná pasa a man pasa limite, ya man go lancer son wan procédure. Kon taki winsi a foluku de a ini wan pina, den si taki den sama á man libi seefi, kon taki ya man du ná wan sani. En tout cas, a ná wan dictature a man imposer, a ná du ná wan sani di e go à l'encontre fu a constitution, bika mi o gi détail comment fa we a ini den pisi sani di den sama mi e yee den e bali na dictature u de, na disi u de. En fait, den sani di Macron du par rapport na a covid, par rapport na fa Sarkozy avant, non, Hollande avant lui, pendant den attentat de 2015 à 2017, den be poti a urgence sécuritaire, pe omen sowtu pouvoir be go concentrer na ini fu a président. Te par exemple na wan taa makiti di a président abi, di ai utiliser a ini période pe crise de. Sowtu crise, par exemple, a crise sécuritaire, ofu a crise sanitaire, enke fa u pasa a ini a covid ya. A ini den période de, da a hii makiti fu a parlement anga a hii makiti fu a exécutif e kon a ini a ana fu a président. Oh. Kon taki ná wan taa sama man taki. Na a man de wawan e taki be, ma a sani de ná man oli langa pasa wan période. A renouveler, a sani de sa renouveler. Omen ten a man oli pasa? Alors, a état d'urgence sanitaire, par exemple, a état d'urgence, donc fu a exercice fu a article 16 fu a constitution, pe ala den makiti e kon go a ini a président ana ini, a 30 dei, baka 30 dei fu di a koboloiki den makiti na ape, da den député anga den sénateur, 60 fu den, 60 députés ofu 60 sénateurs sa akisi fu taki, go na a Conseil constitutionnel, go akisi a Conseil constitutionnel fu a mu taki efu den condition di be meke a makiti ya be abaa gwe na a président, ala den tu makiti be abaa gwe na anda, est-ce que den condition de réunir ete, efu den no réunir, a mu puu a makiti de na a président ana. Ma efu den réunir, winsi den á réunir, a Conseil constitutionnel par exemple, au bout fu 60 jours, kan réviser a état d'urgence na ape. Kon taki, check fu ala sani e go bun. Check fu ala sani e go bun. Ma den fende wan système fu contourner a sani na ape. Bika den kon teke, par exemple, na a ten fu a crise sécuritaire, di den attentat be de, lon da ai lontu, ofu kande a ten fu a covid, a covid ya so, da den pasa wan loi spécifique, di ape a sani ná e go anga durée, sa tu durée enke a 30 jours, 60 jours na ape. Bika u seefi si taki, par exemple, a état d'urgence sanitaire di den lancer na, bika na disi moo récent, bika a sécuritaire na de 2015 à 2017 quand même a duré. Te a kon kaba den go den renouveler en baka na assemblée, den valider en kon. Da a état d'urgence sanitaire dati, omen ten den be poti en? Fanafu a 23 mars 2020, di den be poti en. Ne di a oli te anga, jusqu'à quand ça a duré? Donc, 2020, a état d'urgence sanitaire. Pe mi be noter, hein? Alors, deux secondes. Ça a duré jusqu'au 1er juin 2021 pour la France métropolitaine. Ma u a la Guyane ya da, u tyai en doo te anga octobre. Da ye si taki, octobre 2021, a oli doo a la Guyane ya. Da ye si taki a sani, par la loi, dati wani taki den teke wan loi spécifique. A ná article 16 fu a constitution wawan tapu a taampu fu du a sani fu a crise sanitaire. Ofu a di Hollande be sani a sani fu a crise sécuritaire. Dus te na wan loi den koboloiki fu mettre en œuvre, fu tyai a mise en œuvre fu a article 16 ya so di a président abi ala den makiti ya kon doo, a sani ná e go taki ai sa tu 12 jours, ofu a 30 jours, ofu maximum 60 jours. Ai moo langa. So, ensuite, san na den taa makiti fu a président baka, den taa makiti di a abi, mi gi a détail fu a covid, a cas exceptionnel fu den sécuritaire sani ape kaba. Ma a abi pouvoir di, par exemple, ná en wawan e utiliser den, ná en wawan e wooko a den tapu, den taki na compétence partagée. Dati wani taki a abi pouvoir di en anga a premier ministre e partager. Ke sowtu pouvoir so? Par exemple, den e kai wan sani grâce présidentielle. A sani na ape na te, par exemple, fa i de ya so, mi á e kon maiki dunguu osu anga yu. Par exemple, wan sama kii wan sama, den sooto en réclusion criminelle, tapu en anda fu kande wan 20 ans. Da ala yali, par exemple, a président kan décider par rapport na un certain nombre de dossiers di a ministère de la Justice o préparer, sende kon na en bureau tapu taki, voilà, u abi dii fo sama di e remplir den condition fu wan grâce. San na a grâce présidentielle? Dati wani taki a président kan décider taki efu den be naki i 20 ans, a kan décider taki ai supprimer ala den 20 ans de gi yu. Ofu ai taki ai réduire a peine fi yu. Ofu so ai taki ye sani a peine fi i go doo, ma ai aménager en wan sowtu fasi fi kande i de a ganda ya, quoi. Ma ya dunguu osu man de na ape. Dus a grâce présidentielle na wan pouvoir di a président e exercer en même temps anga a premier ministre, anga a ministre de la Justice. Te a o décider taki a o gracier wan sama, a fa den e kai en, a premier ministre mu signer, a ministre de la Justice mu signer. D'accord? Donc, dati e kon taki na partager, den e partager a compétence, bika den dii man de signature mu de a ini a décret de grâce di a o teke fu libérer a sama. A sani de fende peesi a ini a taa mandat di pasa ya so, wan uman be kii a man fi en. Bika a man be, fa den e kai en, gi en violence conjugale, ala teiti, ala teiti, a be e du ogii anga den pikin te a wan dei a de fu kii den tuutuu, ne a uman kii en. Ne den be sooto a uman na ape, ne au final, a fende wan grâce présidentielle baka wantu yali. Den be e taki wan taki taki ala 14 juillet, a président e puu, den e puu amende, den e puu, mi á fii be ya san. Amende. Na grâce présidentielle. Oh, na grâce, oh. 14, ala 14 juillet. Ala 14 juillet, na. Oh, a kon taki a grâce présidentielle a ná wan kon pikin sani, na gaan sani. Na gaan sani, na gaan sani, want ça veut dire que a wan façon fu a pouvoir exécutif fu go immiscer a ini a autorité judiciaire, bika wan décision di den juge teke kaba, enke leki a man go pee ne en tapu. Bika a politique normalement séparé fu a judiciaire. Ma a ini wantu cas de figure exceptionnel, comme c'est le cas pour la grâce présidentielle, da a pouvoir politique e go toosi en nosu go a ini den décision fu den juge. Ma fa i taki about den makiti fu den président ya so, kon taki ná fu Faansi wawan, ma na ala den président abi den se, na ai go anga a kondee. Ai go anga a kondee bika, par exemple, i sa abi wan, enke fa den e kai en, de na ape. Sana? Angleterre de na ape, a ná wan président de na ape, ma ai du wooko di u kan taki, a wan premier ministre de na ape, da a abi a reine di de ape enke wan, voilà, wan autorité de na ape, ma a pouvoir politique na a premier ministre abi en. Dus da a ini a cas de figure na ape, u kan taki da na a premier ministre anglais, ne u o taki ne na a équivalent fu a président fu a Faansi ya, da den différentes chambres di u abi ya so seefi, da u o comparer den poti taki da den seefi abi den Assemblée nationale, lontu, ai lontu, ma u anga den ná a seefi fonctionnement. A président des États-Unis, den makiti di a abi ná den seefi di du fu Faansi abi. Ok. Dus en fonction fu a régime politique, da a kan taki na a pouvoir parlementaire ne en moo taanga, ofu na a pouvoir exécutif ne en moo taanga. Par exemple, ne meke den e taki fa De Gaulle be de wan man charismatique, ne di a changer a constitution, ne a renforcer den pouvoir fu a président. Mais à la base, a président no be abi autant de pouvoir que ça a abi nownow ya so. Ok. Ma yu, a ini ala san i taki na ape anga ala den makiti fu a président, a présidente, fa yu e si wan sani taki den be na wan sama wawan abi ala den makiti? Non, a ini wan fonctionnement normal, a président ná abi ala den makiti. Ma a abi moo gaan se. A abi gaan makiti bika efu u nen de e kai mi, a abi wan makiti ete di mi á gi, di fu tyai u go dede. C'est le chef des armées. Oh. Na a man de e taki efu u o go a oorlog efu u á o go a oorlog. En ne en abi a sooto fu leti a bombe nucléaire. A sani di ala pe ai daai anga en de. I si, dus a président, meke u taki wan fu den moo gaan makiti fi en, na a sani na ape. A sani de quoi. Bika te a o décider taki u o go en guerre, te a o décider taki, ma kon taki enke fa a sani e pasa na a Ukraine anda. A Ukraine anda. Kon taki, est-ce que a président wawan man décider taki u e go feti? En wawan ná o décider, ma a abi a comité de défense, a conseil de défense, na den sani de, ne e présider ala den. Donc, a man di e présider den sani de, ne en taigi a général de taki général, u o go a feti, ne a général á wani, a meke mi o meke a démissionner toch. Ok, ma kon taki ma na ya tu na a abi a makiti. Ne abi a makiti fu taki efu u o go a feti, efu u á o go a feti. Ma mi á denki wan président o lon komoto go taki u o go a feti efu den suudati fi en taki den á wani go a feti. Bika da i kii a kondee. Bika den suudati fi i kan saka den wapen fu den, da den taampu e luku i. Ma baka dati a abi conséquence, den o juger i na tribunal militaire. Na a sani da, na san u mu du, a dati u o du. Mais bon, toujours est-il, a ná wan pouvoir di, c'est son pouvoir, il est chef des armées, a de chef des armées, a abi a sooto fu a bombe nucléaire, ne kan décider di a de, yo, doo taki u mu sutu wan taa kondee, ne mu activer en. Ne mu activer en, no, a taa sama á mu activer en. Na taa sama á mu activer en. En abi en, da a chef des armées de anga en, en seefi enke chef des armées de anga a gaan basi fu ala den suudati. Ne anga en tu, ma u luku den seefi a anga en, da den taki un, deux, trois, da bi. Da kon taki enke fa la Guyane de ya so, e toon a leisi wi si, enke fa den stem ya so, i á be wani Macron ya so, da taki a ini ya tu, den abi a choix. Baala, na choix général ne e teli. Ne e teli, kon taki. Bika nownow ya san u be voter ya, efu na be les Antilles-Guyane wawan, da na Marine Le Pen be sidon ya so. Enke fa eerste leisi, ma fa de A eerste leisi. Non, a ná be Mélenchon. A eerste leisi a Mélenchon. Noiti, ye, meke mi expliquer. A stem à l'échelon national, na globalité fu a stem. Dès le premier tour, a Macron be pasa en premier. Non, non, ma fu, kon taki, oh, na Antilles-Guyane, Antilles-Guyane, ye, bon, taki Antilles-Guyane, effectivement. A eerste leisi, même na a premier tour na be Mélenchon, voilà, a deuxième tour na Marine Le Pen. Ok, ma efu na fu wai ala sani kon na wan dès le départ, na Macron be pasa en tête. Na mi, na Antilles-Guyane mi e taki, en fait. Donc, kon taki nownow so, ala den sama di stem Marine, Mélenchon, kon taki, a président fu den. Na ala u abi a seefi, na Macron. Oh, Macron, wi sa e pasa nownow so na Macron. Macron. U gi a makiti taki ne en mu tii. U gi en 5 yali, baka 5 yali da a ná o man go moo. A ná o man go moo. De toute façon, bika tu pasi a Faansi weiti, a constitution di u be taki fi en dyonson ya so, di fu 58, ne en taki taki da na tu leisi. Ensuite, ala den wan san den e kai ordonnance, den san den e kai décret, ala di den wooko te a Conseil des ministres komiti, dati wani taki ala den ministeli anga a premier ministre e komiti, ala di den wooko te den komiti na ape, wantu weiti den e naki sitampu na ape, par exemple, den e désigner préfet, e désigner den gaangaan edeman fu den gaangaan administrasi fu Faansi. Na ape den besluit di den e teke. A sani de na a président anga den e du en, c'est des compétences partagées. Den wawan á man sidon de taki mi o sende sowan sama go toon préfet. A président anga sama? Anga den ministre. Ok. Délégué, a premier ministre anga ala den ministre di, par exemple, efu a ministre de la justice mu désigner wan nyun procureur de la République fu kon Guyane fa a de ya so. A sani de ná a ministre, ná a premier ministre wawan e décider, ná a ministre de la justice wawan e décider, a président seefi abi wan ain a ini a sani na ape. A dati wani taki, kon taki, enke fa, ok, den sama, mi e teke wan exemple, enke fa den stem bulu gi Mélenchon ofu Marine ya so, ne na wan fu den de premier ministre. Den sa poti sama den wani kon Guyane. Kon taki den, est-ce que, ok, na ape i mu luku ete seefi. Efu wan fu den wini, enke fa u o go na a législative ya so, ne na a parti fu wan fu den de toon premier ministre. A ná wani taki na den o man nommer n'importe comment sama, saide den ministre di de na a pouvoir, den di den o nommer, a ná soso sama fu a paatei fu den wan den o man poti. A wan consensus mu fende peesi bika na taki den mu taki fiti. Autant den o man poti wan pression fu taki na a ministre, a premier ministre par exemple, bika a mi de basi a l'Assemblée nationale, na anda mi wani a premier ministre, na mi mu abi en. Autant den taa taa ministre di o kon a ondoo de, u a fu taki fiti. Dati wani taki a ini a tu, na fu u mu fusutan ete, wi si, enke fa a sani go, enke fa a go ya so. E toon a leisi, winsi san u o taki go taki kon, Macron abi a makiti. Ne en abi a makiti. A abi a makiti, à moins que di den o sani, den go meke cohabitation. En même a ini a cohabitation na ape, a abi wantu makiti ete di den ná o man puu ne en ana, taki bika cohabitation de, da na san u taki anga dati e wooko. Dati wani taki den e kai a ini Faansi den domaine réservé. Dati de te u taki réservé, na réservé, ná partage. Ni avec qui que ce soit. Ne en, en matière fu oorlog, défense, c'est lui qui a le pouvoir. Quoi qu'il arrive, efu winsi na Marine ofu Mélenchon de premier ministre, a chef des armées, c'est le président Macron. D'accord? En matière de diplomatie, dati wani taki Mélenchon ofu Marine ná e go représenter l'État français à l'étranger, parce que je suis le chef du gouvernement. Non, c'est le président qui est la représentation de la France. Donc, yu e contrôler l'Assemblée, ma mi, a mi e taki fu a kondee, dans le sens, na mi lanti sabi. A yu lanti sabi. A mi lanti sabi, na mi na a tête fu a kondee. Voilà, c'est ce qui est important de retenir. Mais a ini période de cohabitation, da a abi wantu, voilà, affaiblissement du pouvoir du président, fu u mu taki en. En a sani de e de wan blocage gi a kondee bika ni a wan di e go teke a premier ministre, ape di fi en programme, ná o man fiingi en kon a ganda enke fa a wani, parce que a ná yu na a président, ná yu de élu en tant que président, a président, a be fende peesi na a di fu Mitterrand, a be fende peesi, mi denki tu anga Giscard d'Estaing en tant que président. Dus da a sani di pasa faawe kaba, a ini den yali di pasa ya so, sensi ten di u pasa go na quinquennat ya so, a sani de justement den journaliste seefi be e taki en fu taki sensi ten di u kon na a pisi fu a quinquennat ya, da na fosi leisi wan président réélu sondee cohabitation. Tu vois, den taa président avant Macron, avant a cinquième, a quinquennat, dati wani taki di den poti a présidentielle kon na 5 ans, bika fosi a be 7 yali, da na Macron na a wan kodo man di tyai a sani sondee fu den naki en panya na a pisi fu a Assemblée, den taki a ná abi a makiti na Assemblée nationale. Ok. San e du le 7? Le 7 mai. Le 7 mai? San e du? C'est quoi cette question, hein? Non, san e du? Ben, j'ai rien. 7, Gudugwe paati ya, no wan taa peesi moo enke Soolan. Dati wani taki efi i wani go dansi, bika den e denki taki a ini yonku kande ya be, den poku a be de ete, ma den poku a o kon fi i dansi baka, den poku ya bolo. Dati wani taki, ya, Papa Nando, i sabi? Oh, na ya, na san ya na Gudugwe? So a Gudugwe paati, dati wani taki Gudugwe 7, 7, 7, le 7, le 7. Na nen fu a paati, ma o man de singi a singi, fa den e kai en nen? C'est ça, Maasha. Ok. Maasha den e kai a man de. Dati wani taki Maasha o de ape, kon luku Maasha na Gudugwe paati 7, fa den e kai en, 7 yali fu Tamu. Dati wani taki yo kisi Young Badjuri, Young Deta, Zito, yo kisi Saiko, Kili, yo kisi G-Vice, yo kisi Maasha Du, yo kisi Apteta, Biggie Pa, Bougain, Sekawel, Jonas, LRV, taki yo kisi omen sowtu man na ape di wani, ala sama di wani. A be a ini den di mi be yee den nen kaba, di mi be fende si. Saiko anga Maasha Du mi be yee den kaba, ma den taawan di i teli, wala, den mi á sabi den. Saiko, oui, mi be si en kaba. Ya yee fu den boi fu Gudugwe, no? Non, non. Ya yee fu den boi? I sabi o yuu te i mu yee fu den? Le 2 mai, 2 mai, 2 mai, den o kon a live a ini Wi Lutu Media. Kon aliki sama a den baala fu Gudugwe. Ok, da mi o aliki. I mu kon aliki den man, san Gudugwe o tyai kon gi. En we go anga wan taa sani baka, sisa, dati wani taki efi i wani bai kaita, na 25 ero a fesi. Bigin bai a fesi fi i mu kon luku Papa Nando anga den, i si, sa fa kon luku den artist wi di de ya so. Sondee feegete, i si, fesi pe i sa fende kaita bai a ini Soolan. A ini Soolan ye kisi Orsinho, ye kisi Job, ye kisi Fabo, ye kisi Luida, ye kisi Deta anga Steve. Fi i wani bai a ini Kourou ye kisi Met Yoto, Cayenne, DJ P West. En sondee feegete, we go ete anga wan taa promote gi wi, dati wani taki efi i lobi sumee switi sani, no wan taa peesi moo ya mu go. Dati wani taki a sisa ya e tyai ala den sowtu sani kon gi i a se a dei, den e kai Dodo Luxury. Dati wani taki, i si, sabi taki ai seli lait corporel, crème visage, savon corps, savon visage anga lotion, ai seli gi i. Dati wani taki ala sani i wani, kon fa i kon moi moi ya so. Efu wan dei kande a bedrijf fi i tapu pe i be e bai den, ná go no wan taa peesi moo, suku Dodo Luxury, na i e bai ala sani. Ai seli crème di sa meke i krownu kiin, ei, fo, i si, sabi den wan ape. Meke i crème kiin, ala sowtu ai seli. En sondee feegete, a abi wan gaan promotion. Non, non, a pack di i be o bai 150 euro, ye bai en 125 euro. A wan di i be o bai 125 euro, ye bai en 100 euro namo. En ala peesi ai livrer gi i, Dodo Luxury, no wan taa peesi moo. Da we go langa langa, sisa Geraldine. Dati wani taki live a ini Wi Lutu Media, kon gwe moo faawe. Ok, San, we no, leti enke fa mi be e taigi i dyonson ya so taki den makiti fu a président, par exemple, mi be taki abaa den makiti di ai koboloiki pendant a période de crise, enke fa u taki kaba, a yuu di den be seti bom a Faansi, attentat, omen sowtu sani na ape, ofu pendant a crise sanitaire ya so. Da a ini a période de, winsi ala den makiti kon concentré a ini a ana fu a président, a abi wan contrôle quand même. Sama e contrôler en? A parlement. Déjà, den parlementaire e contrôler en, bika a rôle fu den parlementaire na fu stem wet anga fu contrôler san a gouvernement e du. Donc, dès lors que ala a pouvoir fu a gouvernement go a ini a ana fu a président, ala a pouvoir fu a parlement seefi go a ini a président ana anda, dati a wani taki den fika en bloot na san a wani a o du. Ma kon taki, efu, enke fa i taki, fa pouvoir go a ini ala ana fu, kon taki, den sama di e stem wet, a fu ala den sama di e stem wet, kon taki, go a ini a ana. Voilà, bika a mag teke wet. A mag teke wet, no. Ma ala den sani de, ai du den ondoo contrôle. A contrôle ondoo di a de, na den parlementaire ondoo, den e contrôler en. Den juge seefi e contrôler en. Dati wani taki den man fu a Conseil constitutionnel, di mi be expliquer i kaba taki na man anga sabi de na ape, man di de ape fu luku efu wan weiti di o komoto, a weiti de e go a ini a sens fu a constitution, dati wani taki a de conforme. A nai du wan sani di a constitution taki u á mu du. I si, da a kan taki a Conseil constitutionnel sa censurer en, dati wani taki ai taigi en taki puu a pisi ya a ini, ofuso a weiti ya so ná o pasa. I si, da a so ai puu. Ofu den juge seefi, den kownu juge enke fa den du fu a tribunal, fa den e kai en, a Conseil d'État. Conseil d'État na a moo gaan niveau de juridiction na a pisi fu administrasi se. Bika a abi a tu pisi, a den recteur de a Faansi. A abi a se fu a judiciaire, da a abi a se fu a administratif. Na bika den man de na taa weiti e wooko gi a lanti, da a abi special recteur di e wooko na a pisi fu den weiti di e go abaa lanti. Dus te den, a président abi ala den makiti. Te a teke wan weiti, a abi sama di de ape fu contrôler. A Conseil constitutionnel, den juge, particulièrement a juge administratif, de ape fu check san e pasa, luku efu ala sani e go, e go enke fa a mu go. A e go enke fa a mu go. Bika mi enke yu ya so, kande wan weiti komoto, a nai go na a sens fu wi, bika omen sama di den weiti di komoto, par exemple, du fu a 23 mars 2020, du fu a coronavirus sani ya so, omen sama tyai en go a tribunal. Na fende den á fende wini, ma den tyai a texte de go a tribunal taki gi den a wan weiti di e go à l'encontre fu den liberté fu libisama. Dati wani taki go anga kon, i kon tapu a osu, alors que a constitution, a moo hei weiti fu Faansi, e gi wi a liberté d'aller et de venir. Den á mu contraindre yu, den á mu tapu i fi i á man go a pe i wani, ma spécialement a ini a cas de figure fu a crise, da a weiti de be man fende peesi. Voilà. Ok, ok, ok. Ok, ala fasi, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media, na u seefi yee kaba. En a taa sani tu, a président, a ini a période de crise, enke fa, par exemple, efu u de na, fa den e kai a sani de, a ini état d'urgence, a á man dissoudre a Assemblée nationale, alors que na wan makiti di a abi en propre. A á man naki a Assemblée panya na ini den période na ape, bika a kan taki a di di á wani go na a sens fi en a ini wan weiti, na a wani naki en panya. Ok. Da a wet seefi, a constitution e interdire fu a mu naki a Assemblée nationale panya a ini den période na ape. Ok, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media, i seefi si taki u doo na a kaba pisi fu a programa ya so. Wan yuu langa, i seefi sabi, na so wi miti baka 15 dei, tu dei baka, na u o luku san u o tyai kon gi u baka. En sondee feegete, na taki u taigi u, luku Wi Lutu Media, bika u e meke moiti fu tyai sani kon gi wi. En so pikinso problème e kon, u e meke moiti fu seeka en, ma kande u seefi, ná wi abi a solution, na u o suku a solution gi u moo faawe. Kande a eko sani di u e taki na ape, u o meke moiti fu seeka en kon gi u enke fa a mu kon. Ma i seefi sabi kaba taki a wi na a taanga fu Wi Lutu Media, en gaantangi fu den suivi. So taki a ini a conclusion di i e meke, san na a conclusion di i e meke a ini a lanti weiti fu tide ya so, taki a makiti fu a président, te den sama e stem, fa den mu stem? We, te den sama e stem, fa den mu stem, den sani de i á man taigi den, na hande na te i luku te i kaba, en ton âme et conscience, da i toosi go a pe i e toosi go. Dati de na propre fu wan démocratie, dati wani taki u ná e meke den bakaa taki, on n'est pas là pour un culte de la pensée unique. Den sani de a ini dictature den e fende peesi taki taki na ala sama mu denki a seefi fasi. Justement, a sani de e renforcer a démocratie, enke fa a Faansi ya, c'est ce qu'on appelle le pluralisme. Dati wani taki ala den sowtu denki paakiseli mu kisi a okasi fu kon a ganda fu ala sama yee, fu ala sama kisi san a wani. Bika enke fa u go na a présidentielle ya so, da u e si taki 12 candidat be de, i á man taki ná wan fu den man de no kai a ini fusutan ini taki a man ya e denki enke mi. Dus, da enke i mu go stem. I si? I mu go stem, bika efu 12 sama, ne ná wan fu den denki na e go na a sens fi i, i mu denki wan problème de na ape. I si, da i abi a problème fu mu taki très clairement, bika taki saide, wan démocratie e permettre i fi i mu fende wan sama di i anga en koosube, di i anga wan sama e fusutan. A pluralisme na a sani de e gi a démocratie libi. Bika efu u go ne na wan kodo man go, da a sani na a sen, na moo betee u teke i, da u poti i go wanten. Tu vois? Na a sani na ape, enke nownow fa législative e kon ya, den sama abi te anga 22 mei fu den saka den candidature. Ala sama di wani go, te anga 22 mai, a abi doo di opo opo ete. Le pluralisme doit s'exprimer. Dati wani taki ala den idei i abi fi i, i e tyai kon. Efu a bun, a á bun, dati na den électeur o sabi efu a bun, efu a á bun, fu den o kisi yu, efu den ná o kisi yu. Na dati na a bun fu u di u abi a Faansi ya. Ala man kan go. Na so a de. Ok, sisa, u e gi i da fu a programa san i be tyai kon a fesi, da taki u e miti baka a ini Lanti Weiti. Sondee feegete den sama di abi idei ya fu kande wan sani wi á e fusutan a ini a weiti fu lanti, na a se fu Faansi, u e sende den message fu u kon, na u e meke moiti fu a sisa ya étudier en fu a kon taki abaa en gi wi. En so u e gi den sama di be teke neti, aliki, te gaantangi fu u. U pasa wan bun neti en wan bun dei go moo faawe sa jani. Ye, mi seefi e gi u gaantangi fu fa u teke u ten fu kon aliki wi. U e gi u gaantangi fu a steun en ala teiti, kaba da u e wakiti a u tapu taki u sa tan join wi fu tan gi a Wi Lutu kaakiti. Lobi gi u. Taa wiki, dans 15 jours. No wan baka wan, we no wan weti wan, we noti noti a de. Oh, Gadu fu glory, Gadu fu santa fasi, te yu kai en nen, a tiki wan ten, a taki san i wani. Fu san i de, fu na i wani, eh. A wowtu fu Gadu ni e paati ala dei, eh.